Come. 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 Just pass. Pass. Hey, pass and go. Pass and go. Para siya nguno dito jaw ko na. Yeah, Grace is My God, you've grown. Yeah, I've grown. Wow. Ano ka rin? Jengoro, I just came back from school. Aha. Kore na limo toro papa. Mere nunu soma ijo? No, he was just asking. Kore je for jibara directions. Ina soma papa soma. Ya, soma ijo. Ŋai bo ijo? Ŋai bo ijo ani soma? Kau jangan ŋita apese. Ai si bo ijo, orote ni sere. He was like, "Bo ijo, it's Ruby, I'm like, please, please, don't do this." Inyo bo? Inyo bo? Papa, papa nari yang anu bo ijo. Tadi papa nari yang anu bo ijo. Oh, no, no, no. And cut! But you want to kill someone. Mama, Bongo. I'm recording. I'm recording. That's why I was recording. Okay. You first. Serious exercise. Hallelujah. Okay. Amen. Now, the first person for you people to record is me. Ŋamenye reketa, ŋankaba, okwe. Mtu ŋale jete mama ŋalo padia karit. Then these ones come running. And have you recorded the other ones when they are running? When they are saying, "I put sex." I do what, what, what? Put sex. That's how I do. Silence on scene. Action! Yesu. Okwe Yesu. Yesu. Why? Jalasa. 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 Jalasa katoni. Katoni. Itimota. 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 Oi. Okwe.